ᱟᱯᱮ ᱚᱠᱛᱚ ᱫᱚ ᱥᱟᱵ ᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱢᱮ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱢᱮ, ᱦᱟᱱᱮ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱜᱚᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱞᱟᱝᱟ᱾ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ ᱜᱚᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱥᱟᱛᱟᱢ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱢ ᱚᱞᱮᱫᱟ? ᱤᱧ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱤᱞᱤᱧ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱟᱛᱟᱢ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱤᱧ ᱚᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱤᱞᱤᱧ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱟᱛᱟᱢ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ? ᱦᱳᱭ, ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱤᱞᱤᱧ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱟᱛᱟᱢ᱾ ᱚᱱᱟᱜᱤᱧ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱱᱟ ᱚᱞ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟ᱾ ᱤᱧᱤᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱱᱚᱞ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱥᱚᱨᱮᱥ ᱛᱟᱢᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱠᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱞ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱧᱮᱞᱟᱢ, ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱦᱚᱸᱢ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟᱢ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟᱢ᱾ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱣᱟᱹᱧᱟᱹ? ᱦᱮᱸ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱡᱟᱣ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱜᱮᱛᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ, ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱠᱟᱱ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱡᱟᱣ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱜᱮ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱨᱚᱜᱷᱩᱱᱟᱛᱷ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱠᱚᱵᱤ ᱥᱟᱨᱚᱫᱟ ᱯᱨᱚᱥᱟᱫᱽ ᱠᱤᱥᱠᱩ, ᱥᱟᱫᱷᱩ ᱨᱟᱢᱪᱟᱸᱫᱽ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱡᱚᱭᱯᱟᱞ ᱥᱤᱝ ᱢᱩᱱᱰᱟ, ᱠᱟᱨᱛᱤᱠ ᱚᱨᱟᱝ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱜᱟᱹᱠᱷᱩᱲᱟᱱ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱡᱟᱣ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱜᱟᱹᱠᱷᱩᱲᱟᱱ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱠᱚ ᱢᱟᱹᱱ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱫᱤᱥ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱠᱚ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱛᱷᱟᱹᱱ ᱟᱹᱛᱷᱟᱹᱱ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱠᱚᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱟᱢ ᱦᱚᱸᱛᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱛᱷᱟᱹᱱ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱠᱚᱢ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱤᱧ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱠᱷᱟᱨᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫ, ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ, ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱴᱟᱠᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱟᱱᱟᱴ ᱛᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱟᱹᱧ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱟᱣᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱴᱷᱮᱱ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱧᱟᱢ ᱟᱥᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱚᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱞ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱠᱚ ᱪᱮᱛᱚᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱸᱜᱷᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱩᱡᱽ ᱟᱸᱜᱚᱪ ᱠᱚ ᱪᱮᱫᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮᱧ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱚᱱᱟ ᱟᱥ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱩᱢᱮᱨ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱥ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱡᱤᱣᱤ ᱟᱞᱚᱢ ᱦᱩᱞᱟᱹᱥ ᱵᱷᱟᱝᱜᱟᱭ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱤᱧ ᱡᱩᱫᱤ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤᱧ ᱧᱟᱢᱟ ᱥᱮ, ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟᱛᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱠᱚᱜᱮᱧ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱡᱤᱣᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱣᱟᱞ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱣᱟᱞ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱩᱱᱤ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱵᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱨᱮᱱ, ᱩᱱᱤ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱵᱟ, ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱫᱚ, ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱦᱟ ᱵᱟᱨ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱠᱚ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱟᱭ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫᱟ? ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱢ ᱛᱮ? ᱚ, ᱚᱱᱠᱟ ᱢᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱞ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱹᱛᱷᱟᱹᱱ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱞ ᱠᱚᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱚᱸ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱚᱞ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱵᱟᱠᱚ ᱩᱪᱷᱟᱹᱱ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱢᱟ ᱚᱞ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱢᱮ᱾ ᱦᱳᱭ ᱥᱮ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱮ ᱟᱭᱳ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱥᱤᱢᱨᱟ ᱵᱷᱳᱨ ᱨᱮ ᱵᱷᱟᱴᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱵᱟᱥᱤᱭᱟᱢ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱠᱤᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱢᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱧ ᱧᱮᱞ ᱞᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱤᱥᱤᱱ ᱦᱚᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ ᱫᱚᱢ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱤᱞᱤᱧ ᱥᱟᱛᱟᱢ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱢ ᱚᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱚᱞᱮᱫ ᱛᱮ? ᱤᱧ? ᱡᱤᱞᱤᱧ? ᱦᱳᱭ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱤᱞᱤᱧ ᱥᱟᱛᱟᱢ᱾ ᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸᱧ ᱚᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱛᱱᱟᱹᱣ ᱞᱟᱦᱟᱱᱛᱤ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱛᱱᱟᱹᱣ ᱞᱟᱦᱟᱱᱛᱤ? ᱦᱳᱭ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱩᱛᱱᱟᱹᱣ ᱞᱟᱦᱟᱱᱛᱤ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱟᱨ 1 ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱞ ᱪᱤᱠᱤ ᱢᱤᱥᱚᱱ 2025᱾ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱚᱞ ᱜᱩᱨᱩ ᱯᱚᱱᱰᱤᱛ ᱨᱚᱜᱷᱩᱱᱟᱛᱷ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱩᱛᱱᱟᱹᱣ ᱞᱟᱦᱟᱱᱛᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱪᱟᱨᱪᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱚᱞ ᱛᱚᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱟᱠᱷᱚᱨᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱯᱚᱪᱷᱤᱢ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮᱭᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱟᱠᱷᱚᱨ ᱠᱤᱱ ᱢᱟᱹᱱ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱪᱮᱫ ᱜᱚᱲᱚᱢ? ᱧᱮᱞ ᱧᱮᱞ ᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱚᱱᱟ ᱚᱞ ᱪᱤᱠᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱷᱚᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱩᱢᱮᱨ ᱟᱨ 1 ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ 100 ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ 100 ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱩᱢᱮᱨ ᱦᱩᱭ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱩᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱤᱰᱷᱟᱹ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱠᱚ, ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ, ᱥᱟᱭᱠᱟᱲᱟ 90 ᱡᱚᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱚᱞ ᱪᱤᱠᱤ ᱟᱠᱷᱚᱨ ᱛᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱛᱚ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱠᱩᱞ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱠᱚᱨᱮ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱠᱩᱞ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱠᱚᱨᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱛᱮᱯᱮ ᱚᱞ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱠᱤ ᱟᱭᱳ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱠᱤ ᱟᱭᱳ ᱞᱮᱠᱟ? ᱦᱳᱭ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱠᱟᱹᱠᱤ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱸᱭ ᱟᱭᱳ ᱠᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱭᱳ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨ ᱢᱟᱹᱦᱤᱨ ᱥᱚᱦᱟᱜᱽ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱟᱭᱟ ᱢᱟᱭᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱥᱮᱛᱮᱧᱚᱜᱼᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱵᱟᱝ ᱥᱮᱛᱮᱧᱚᱜᱼᱟ? ᱦᱚᱸ, ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱚᱞ ᱜᱩᱨᱩ ᱯᱚᱱᱰᱤᱛ ᱨᱚᱜᱷᱩᱱᱟᱛᱷ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱫᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ? ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱭᱳᱭ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱪᱚᱭ ᱦᱟᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱨᱚᱲ ᱫᱚ ᱱᱤᱫᱷᱟᱹᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱛᱤ ᱜᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱡᱽ ᱫᱤᱥᱟᱹᱭ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱨᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱢᱟ᱾ ᱚᱞ ᱮᱢ ᱟᱫ ᱞᱮᱨᱮ, ᱨᱚᱲ ᱮᱢ ᱟᱫ ᱞᱮᱨᱮ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱮᱢ ᱟᱫ ᱞᱮᱨᱮ, ᱟᱢ ᱦᱚᱸᱢ ᱟᱫᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱪᱤᱠᱤ ᱠᱚᱛᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱪᱟᱨᱪᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱨᱤᱦᱤᱴ ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱟᱨᱪᱟᱣ ᱥᱮ ᱩᱛᱱᱟᱹᱣ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱟᱠᱷᱚᱨ ᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱨᱪᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱡᱟᱹᱛᱤᱭᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱭᱰᱮᱱᱴᱤᱴᱤ ᱵᱚᱱ ᱟᱫᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱟᱭᱰᱮᱱᱴᱤᱴᱤ ᱵᱚᱱ ᱟᱫᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱟᱭᱰᱮᱱᱴᱤᱴᱤ ᱵᱚᱱ ᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱟᱫᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ? ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱩᱲᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱩᱲᱤᱭᱟᱹ ᱞᱤᱯᱤ, ᱚᱥᱚᱢᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱚᱥᱚᱢᱤᱭᱟᱹ ᱞᱤᱯᱤ, ᱵᱟᱝᱜᱟᱞᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱞᱤᱯᱤ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮᱛᱚ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱚᱞ ᱪᱤᱠᱤ ᱟᱠᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱛᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱤᱨᱳᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ, ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱫᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱥᱠᱩᱞ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱨᱮ ᱟᱞᱚ ᱚᱞ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱱ ᱵᱤᱨᱳᱫᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱠᱚ ᱪᱮᱸᱜᱷᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱮᱵᱷᱮᱱ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱟᱸᱜᱚᱪ ᱟᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱚᱞ ᱫᱚᱧ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱞ ᱢᱮ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱞ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱞ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱪᱮᱸᱜᱷᱟ ᱠᱚᱢ, ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱠᱚᱢ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱩᱦᱤᱢ ᱦᱟᱞᱚᱛ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱩᱦᱤᱢ ᱦᱟᱞᱚᱛ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱪᱮᱸᱜᱷᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱚᱞᱟ᱾ ᱚᱞᱟᱹᱧ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱤᱧ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱨᱟᱡᱮᱱ᱾ ᱳᱭ, ᱨᱟᱡᱮᱱ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱳ᱾ ᱦᱳᱭ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱵᱟᱢ ᱴᱷᱟᱹᱣᱠᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ? ᱵᱮᱴᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱴᱷᱟᱹᱣᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮᱢ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱮᱴᱟ, ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱢᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱪᱷᱟᱴᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱝᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱮᱡ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱮᱴᱟ, ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱢᱮ, ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱢᱮ᱾ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱫᱟᱫᱟ, ᱢᱟ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱟᱛᱟᱝ᱾ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱵᱟ, ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱛᱤᱥ ᱯᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱮᱡ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱯᱛᱟ ᱜᱟᱱ ᱜᱮᱞᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱟᱨᱠᱤ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱢᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱜᱮᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱦᱚᱞᱟ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱲᱟ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱜᱮᱞᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ᱾ ᱤᱧ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱟᱭᱳ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱮ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱜᱮᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱜᱮᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱥᱟᱹᱛ ᱥᱟᱯᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ, ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱜᱮᱞᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱪᱟᱞᱟᱜ᱾ ᱫᱚ, ᱵᱟᱭ ᱦᱤᱨᱤ ᱞᱮᱱ ᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱟᱹᱛ ᱥᱟᱯᱲᱟᱜ, ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱜᱮᱞᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱛᱚ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱯᱛᱟ ᱜᱟᱱ ᱚᱱᱟᱛᱮ᱾ ᱵᱮᱴᱟ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱞᱮ? ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱦᱚᱯᱚᱱᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱢᱮ? ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱫᱮᱞᱟ, ᱤᱧ ᱥᱩᱨ ᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱢ ᱜᱮ, ᱠᱩᱞᱤ ᱞᱮᱢ ᱜᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱛᱟᱢ ᱧᱩᱛᱩᱢ? Who is this, Dad? This is my uncle. Oh, yeah, this is your uncle. Yes. What is he saying? I don't understand anything. Uncle is speaking our mother tongue. Oh, yeah. Our mother tongue is Santali. Oh, yeah. Well, well, well. Dad, I am going to Mom. Yes, go. ᱮ ᱵᱮᱴᱟ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱢᱮ ᱫᱚ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱨᱚᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱪᱮ ᱵᱮᱴᱟ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱦᱚᱯᱚᱱᱤᱧ ᱫᱚ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮᱫᱚ ᱨᱚᱲ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱨᱚᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱵᱩᱡᱽ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱜᱮ ᱵᱩᱡᱟ᱾ ᱟᱥᱚᱞ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱦᱚᱯᱚᱱᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱤᱫᱟᱹᱨ ᱤᱛᱩ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱮᱱᱛᱮ, ᱚᱞ ᱤᱛᱩ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ, ᱩᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱟᱨ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟᱢ ᱛᱮᱜᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱲᱟᱝ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱮ ᱵᱮᱴᱟ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱢᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱜᱚᱨᱚᱵᱤᱧ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱫᱩᱠᱤᱧ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱦᱳ ᱵᱮᱴᱟ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱢᱮ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱛᱮ ᱚᱞ ᱟᱹᱠᱤᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱚᱲᱟᱢ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱮᱴᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱮᱴᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱤᱛᱟᱹ ᱜᱮᱢ ᱪᱟᱵᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱟᱢᱟᱜ ᱤᱛᱟᱹ ᱜᱮᱢ ᱪᱟᱵᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱩᱜᱽ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱦᱟᱭ ᱮᱢᱵᱤᱥᱚᱱ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱜᱤᱫᱟᱹᱨ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱯᱷᱤᱭᱩᱪᱟᱨ ᱨᱮ ᱧᱩᱛᱟᱹᱛᱚᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟᱛᱮ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱤᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱵᱟ, ᱟᱵᱮᱱ ᱫᱚ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱛᱟᱵᱮᱱ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱛᱟᱲᱚᱜ ᱵᱮᱱ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱟᱹᱜᱩᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱮ ᱵᱮᱴᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱮᱴᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱤᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱢᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱚᱞ ᱟᱹᱠᱤᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱢᱮ ᱫᱚ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱢᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱚᱲᱮ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱚᱲᱮ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱛ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮᱞ ᱜᱟᱹᱰᱤ, ᱫᱟᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱞᱮᱜᱮᱢ ᱡᱟᱦᱟᱡᱽ ᱜᱟᱹᱰᱤ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱩᱰᱟᱹᱱ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱛᱮ ᱩᱰᱟᱹᱣ ᱢᱟᱰᱨᱟᱣ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜᱼᱟ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱚᱲᱮ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱚᱲ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱚᱲᱮ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ, ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱛᱷᱟᱹᱱ ᱴᱟᱠᱟ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹᱭ ᱨᱳᱡᱽᱜᱟᱨᱟ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱚᱲᱮ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱮᱴᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮ ᱨᱟᱲᱟᱝ ᱨᱟᱲᱟᱝ ᱮ ᱨᱚᱲ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱲᱟᱝ ᱮᱢ ᱪᱮᱫ ᱟᱭ ᱠᱮᱭᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱮᱴᱟ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱢᱮ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱨᱮᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱫᱩᱨᱤᱵ ᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱢᱟᱹᱱ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱠᱮᱭᱟ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱮ ᱵᱮᱴᱟ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱢᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱚᱲᱮ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱛᱷᱟᱹᱱ ᱴᱟᱠᱟᱭ ᱨᱳᱡᱽᱜᱟᱨᱟ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮᱭ ᱢᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟᱜᱮᱭ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱮᱴᱟ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱢᱮ ᱫᱚ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱨᱚᱲ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱮᱭᱟ ᱥᱮ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱵᱮᱴᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱚᱲ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱮᱴᱟ, ᱦᱳᱭ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱱᱩᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱞᱟᱯᱷᱟᱝ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱵᱟᱹᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱤᱲᱤᱡ ᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟᱹ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱦᱤᱲᱤᱡ ᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱠᱟᱹᱧ ᱠᱷᱚᱡ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱤᱠᱟᱹᱧ ᱠᱷᱚᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, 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 ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱫᱤᱥᱟᱹᱣᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱫᱤᱥᱟᱹᱣᱟᱢ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱞᱟᱦᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱟᱦᱟ ᱵᱟᱨ ᱦᱮᱡ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱞ ᱵᱤᱞ ᱠᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱤᱧ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱫ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱜᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱢ ᱞᱟᱦᱟ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱵᱮᱴᱟ? ᱞᱟᱦᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱚᱞ ᱵᱤᱞ ᱠᱚᱧ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱫ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱯᱮᱭᱟ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱫᱚ ᱚᱞᱨᱮᱰᱤ 50ᱴᱤ ᱠᱚᱯᱤ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱯᱨᱤᱱᱴ ᱩᱰᱩᱠ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱫᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱟᱢ ᱜᱮᱢ ᱩᱰᱩᱠ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱫᱟ ᱦᱮᱸ, ᱵᱮᱴᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱫᱚ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱩᱦᱤᱢ ᱦᱟᱞᱚᱛ, ᱦᱮᱸ, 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 ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱩᱦᱤᱢ ᱦᱟᱞᱚᱛ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟᱴᱟᱜ ᱯᱚᱛᱚᱵ᱾ ᱟᱢᱜᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱟᱹᱫᱤᱢ ᱡᱟᱹᱛᱤ᱾ ᱟᱢᱜᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱟᱹᱫᱤᱢ ᱡᱟᱹᱛᱤ, ᱦᱚᱸ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ᱾ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱚᱸ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱫᱚ 50ᱴᱤ ᱠᱟᱛᱮ, 50ᱴᱤ ᱫᱚ ᱠᱚᱯᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱢ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱠᱟᱫᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱫᱚ, ᱦᱮᱸ, ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱢᱚᱛᱚ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱟᱨ ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱞᱤᱯᱤ ᱛᱮ᱾ ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱞᱤᱯᱤ ᱛᱮ ᱚᱰᱚᱠ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱹᱰᱤ, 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 ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱮᱠᱟᱰᱮᱢᱤ, ᱦᱮᱸ, All India Santali Research Institution, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ, ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮᱧ ᱫᱚᱯᱛᱚᱨᱤᱧ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱫᱚᱯᱛᱚᱨ ᱮᱢ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱵᱮᱴᱟ? ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱫᱚᱯᱛᱚᱨᱤᱧ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱚᱯᱤ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱟᱢᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱞ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱟ, ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱟ, ᱵᱩᱡᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱢ ᱩᱯᱠᱟᱹᱨ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ, ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱢ ᱩᱯᱠᱟᱹᱨ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱛᱤᱥ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱢᱟᱜ ᱜᱚᱲᱚ ᱚᱦᱚᱧ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱮᱭᱟ, ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱛᱤᱥ ᱨᱮᱦᱚᱸᱧ ᱚᱦᱚ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱮ ᱟᱞᱚᱢ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱛᱟᱢᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱨᱮᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚᱵᱟᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚᱧ ᱯᱟᱞᱚᱱ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱟᱝᱟ ᱵᱮᱴᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱚ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱪᱮᱸᱜᱷᱟ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ, ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱚᱨᱚᱵᱤᱧ ᱟᱴᱠᱟᱨᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱪᱷᱟᱴᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱵᱟᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱟ ᱩᱰᱟᱹᱝ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱠᱛᱚᱧ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ, ᱤᱱᱟᱹ ᱩᱰᱟᱹᱝ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱞ ᱵᱤᱞ ᱠᱚ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱜᱩᱪᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹᱧ, ᱱᱤᱱ ᱩᱰᱟᱹᱝ ᱤᱧ ᱞᱟᱦᱟ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱟᱣᱫᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱞᱟᱦᱟ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱟᱣᱫᱟ᱾ ᱛᱷᱩᱢ ᱫᱟᱲᱮ ᱤᱢᱟᱹᱧ ᱢᱮ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱸ᱾ ᱛᱷᱩᱢ ᱫᱟᱲᱮ ᱤᱢᱟᱹᱧ ᱢᱮ᱾ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱᱤᱧ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱸ, ᱜᱤᱫᱟᱹᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱷᱩᱢ ᱫᱟᱲᱮ ᱫᱚ ᱟᱯᱟᱛ ᱠᱚ ᱡᱟᱣ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱮᱴᱟ, ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱢᱮ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚᱭ ᱥᱟᱹᱛ ᱥᱟᱯᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱜᱮᱞᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱮᱴᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱜᱮᱯᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱜᱮᱞᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱪᱷᱟᱴᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱫᱚᱢᱮ ᱪᱟᱯ ᱛᱟᱞᱮ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱨᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱮᱴᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱢᱟ, ᱟᱨᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮᱞᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱚᱠᱛᱚ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱦᱳᱭ, ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱦᱳᱭ, ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱟᱨᱚ ᱯᱮ ᱞᱮ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱚ ᱵᱮᱴᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱯᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱟᱞᱮ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ! ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ! ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ! ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱵᱟ ᱴᱷᱮᱱᱤᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱞᱟᱜ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱚᱢ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱟᱜᱤᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱟᱜᱤᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱮᱥᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ᱾ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ᱾ ᱵᱟᱦ! ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱵᱟᱦ! ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤ, ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱚᱨᱚᱵᱤᱧ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱚᱨᱚᱵᱤᱧ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱮᱫᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱩᱥᱤ ᱫᱟᱫᱟ? ᱪᱮᱫ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱚᱨᱚᱵ ᱮᱢ ᱟᱴᱠᱟᱨᱮᱫ? ᱮ ᱥᱤᱸᱜᱟᱹ ᱢᱟᱹᱭ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱫᱟᱫᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ, ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱦᱟᱲᱟᱢᱟᱜ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱩᱰᱩᱠ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱮᱫᱟ? ᱟᱦ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱦᱚᱲ ᱮᱠᱟᱞ ᱵᱟᱢ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱟ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱱᱟ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱵᱟᱢ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱳ, ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ, ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ᱾ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱦᱟᱲᱟᱢ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱥᱮ ᱤᱧ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱚᱨᱚᱵ ᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱞᱟᱹᱭ ᱥᱟᱱᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ? ᱞᱟᱹᱞᱟᱹᱭ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ? ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱱᱚᱞ ᱢᱮ, ᱢᱟᱹᱱᱢᱤᱭᱟ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱚᱞ ᱢᱮ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱱᱚᱞ ᱢᱮ, ᱢᱟᱹᱱᱢᱤᱭᱟ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱚᱞ ᱢᱮ᱾ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱛᱟᱞᱟ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱛᱟᱞᱟ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱮ᱾ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱛᱟᱞᱟ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱛᱟᱞᱟ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱩᱫᱩᱜ ᱦᱚᱨᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱟᱞᱮ ᱢᱤᱫ ᱛᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱩᱫᱩᱜ ᱦᱚᱨᱛᱮ ᱱᱟᱞᱮ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱟᱞᱮ ᱢᱤᱫ ᱛᱮ᱾ ᱵᱩᱜᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤ ᱦᱚᱞᱮ ᱩᱨᱩᱢ ᱟᱢᱟᱜ ᱩᱫᱩᱜ ᱛᱮ᱾ ᱵᱩᱜᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤ ᱦᱚᱞᱮ ᱩᱨᱩᱢ ᱟᱢᱟᱜ ᱩᱫᱩᱜ ᱛᱮ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤᱢ ᱥᱚᱨᱮᱥᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ, ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ᱾ ᱵᱟᱝᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ, ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱸᱫᱳᱲ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱠᱛᱚ ᱫᱚ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱞᱟᱹᱞᱟᱹᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ? ᱦᱳᱭ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱟᱱᱟᱴ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱥᱟᱦᱟᱜᱼᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱦᱚᱠ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱠᱚ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱠ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱧᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱠᱚ ᱟᱸᱫᱳᱲᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱦᱳᱭ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱥᱮᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱚᱨᱚᱵ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱠᱛᱚ ᱫᱚ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱠᱛᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱮᱵᱷᱮᱱᱚᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱮᱵᱷᱮᱱᱚᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱪᱮᱸᱜᱷᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱪᱮᱸᱜᱷᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱚᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱚᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱚᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱛᱟᱢᱟᱢ, ᱛᱟᱢᱟᱢ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱨᱟᱲᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱨᱟᱲᱟᱝ ᱨᱟᱲᱟᱝ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱛᱚᱱ ᱥᱚᱱᱛᱚᱨ ᱪᱮᱸᱜᱷᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱟᱲᱟᱝ᱾ ᱥᱤᱢ ᱠᱚ ᱢᱟ ᱠᱚ ᱨᱟᱜ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱞ ᱵᱟᱠᱷᱳᱞ ᱨᱮ, ᱫᱮᱥ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱞ ᱵᱮᱱᱚᱜ ᱯᱮ, ᱫᱮ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱚᱜ ᱯᱮ᱾ ᱥᱤᱢ ᱠᱚ ᱢᱟ ᱠᱚ ᱨᱟᱜ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱞ ᱵᱟᱠᱷᱳᱞ ᱨᱮ, ᱫᱮᱥ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱞ ᱵᱮᱱᱚᱜ ᱯᱮ, ᱫᱮ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱚᱜ ᱯᱮ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱜᱟᱶᱛᱟ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱮ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱣᱨᱤᱢ ᱫᱟᱜ ᱦᱩᱛᱩᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱩ, ᱫᱟᱜ ᱦᱩᱛᱩᱢᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱢᱤᱫ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱳᱭ ᱥᱮ? ᱟᱭᱳ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱟᱹᱥᱭᱟᱹᱢ ᱫᱟᱜ ᱢᱟᱹᱰᱤ ᱡᱚᱢ ᱠᱤᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱫᱩ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱦᱩᱛᱩᱢᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱤᱱᱟᱹᱛᱮ ᱟᱹᱞᱩᱧ ᱥᱤᱯᱤ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱞᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱜᱮ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱫᱟᱜ ᱦᱩᱛᱩᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱦᱳᱭ ᱥᱮ? ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱥᱛᱮ ᱟᱥᱛᱮ᱾ ᱥᱤᱜᱤ, ᱥᱤᱜᱤ᱾ ᱮ ᱥᱤᱜᱤ, ᱚᱲᱟᱜ ᱚᱠᱟᱭ ᱱᱟᱢ? ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱚᱞ ᱟᱱᱟ ᱵᱚ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱚᱲ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱚᱞ ᱟᱱᱟ ᱵᱚ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱚᱲ᱾ ᱫᱟᱫᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱫᱟ ᱫᱟᱫᱟ? ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱜᱮ ᱵᱮᱨᱵᱟᱫ ᱠᱮᱫ ᱛᱤᱧ ᱫᱚ ᱫᱟᱫᱟ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱚᱛᱚ ᱟᱥᱟ ᱠᱩᱠᱢᱩᱢ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ ᱫᱟᱫᱟ᱾ ᱫᱟᱫᱟ, ᱢᱟ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱫᱟᱫᱟ? ᱢᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱞᱤᱵᱷᱟᱨ ᱜᱚᱡᱤᱧ ᱢᱮ ᱫᱟᱫᱟ, ᱞᱤᱵᱷᱟᱨ ᱜᱚᱡᱤᱧ ᱢᱮ᱾ ᱮᱱᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱢᱟ ᱤᱢᱟᱹᱧ ᱢᱮ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ, ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱮᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱤᱴᱤ, ᱵᱟᱵᱟ, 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 ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱥᱟ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱡᱚᱛᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱮᱱ ᱛᱤᱧᱟ ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱨᱟᱜ ᱮᱫᱟ ᱵᱤᱴᱤ? ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱚᱰᱚ? ᱡᱚᱛᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱮᱱ ᱛᱤᱧᱟ ᱵᱟᱵᱟ, ᱟᱥᱟ ᱠᱩᱠᱢᱩ, ᱟᱥᱟ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱡᱚᱛᱚ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱵᱤᱴᱤ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱞᱚᱢ ᱢᱮᱱᱟ ᱵᱤᱴᱤ᱾ ᱟᱢᱮᱢ ᱨᱟᱜ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱨᱟᱜ ᱩᱛᱟᱹᱨᱟ ᱵᱤᱴᱤ, ᱤᱧ ᱨᱟᱜ ᱩᱛᱟᱹᱨᱟ᱾ ᱵᱮᱴᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱢ ᱛᱷᱤᱨ ᱠᱟᱱᱟ? ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱥᱤᱸᱜᱤ ᱵᱤᱴᱤ ᱦᱤᱰᱤ ᱦᱤᱰᱤ ᱢᱮᱫ ᱫᱟᱜ ᱡᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ? ᱢᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱮᱱᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱫᱮᱱ, ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱫᱮᱱ, ᱠᱷᱮᱞᱤᱧ ᱧᱮᱞᱟ, ᱠᱤ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱮᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱵᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ 10 ᱴᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱛᱮ ᱠᱳᱪᱤᱝ ᱠᱞᱟᱥ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱫᱟᱫᱟ ᱠᱷᱮᱞ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢᱟᱫᱮ ᱛᱮ ᱡᱚᱛᱚᱭ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱪᱟᱹᱫᱩᱨ ᱠᱟᱫᱤᱧᱟ ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱵᱮᱴᱟ, ᱤᱭᱟ ᱥᱤᱸᱜᱤ ᱵᱤᱴᱤ ᱚᱞ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱷᱮᱞ ᱜᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱱ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱤᱭᱟ ᱱᱩᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱫᱟᱲ ᱢᱟᱠᱟᱲ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱡᱩᱫᱽᱫᱷᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱤᱭᱟ ᱵᱚᱝ ᱵᱚᱝ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱭᱟ ᱠᱷᱟᱹᱴᱩᱣᱟᱹᱭ ᱢᱮ ᱥᱮ ᱠᱷᱟᱹᱴᱩᱣᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱴᱩᱣᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱴᱟᱠᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱨᱳᱡᱽᱜᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱴᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱷᱳᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱢᱮ᱾ ᱵᱟᱵᱟ, ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱚᱦᱲᱟ ᱯᱟᱲᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱴᱟᱹ ᱞᱚᱴᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱞᱚᱢ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱞᱚᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱞᱚᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ? ᱤᱭᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱟᱸᱰᱮ ᱠᱟᱰᱮᱡ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱨᱟᱹᱫ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱤᱭᱟ ᱟᱯᱩᱢᱟᱜ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱨᱮ ᱫᱟᱠᱟᱢ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱨ ᱵᱟᱦᱟᱫᱩᱨᱤᱢ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱟ᱾ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱵᱟᱵᱟ, ᱦᱤᱱᱟᱹ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱟᱞᱚᱢ ᱞᱚᱞᱚᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱢ ᱭᱟ? ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱢ? ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱦᱤᱱᱟᱹ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱟᱞᱚᱢ ᱞᱚᱞᱚᱭ ᱛᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨᱮᱢ ᱫᱷᱟᱥᱟᱣ ᱞᱟᱸᱫᱩᱲᱟ ᱥᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱫᱚᱧ ᱫᱷᱟᱥᱟᱣ ᱞᱟᱸᱫᱩᱲᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨᱮ, ᱦᱟᱯᱮ, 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 ᱦᱟᱯᱮ᱾ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱟᱞᱚᱢ ᱞᱚᱞᱚᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱟᱯᱮ, ᱛᱷᱤᱨ ᱞᱮᱯᱮ᱾ ᱟᱨᱮ, ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱢᱟᱦᱟ ᱨᱮ? ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱮᱯᱮᱨ ᱦᱮᱸᱰᱮᱡ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱥᱩᱥᱟᱹᱨ ᱫᱟ, ᱥᱩᱥᱟᱹᱨ ᱫᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮ ᱡᱩᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱫᱚ ᱤᱲᱤᱡ ᱮᱱᱟ, ᱥᱩᱥᱟᱹᱨ ᱫᱟ᱾ ᱥᱤᱸᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱥᱟ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱡᱚᱛᱚ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ, ᱥᱤᱸᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ? ᱟᱨ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚᱢ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ, ᱥᱤᱸᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ? ᱥᱩᱥᱟᱹᱨ ᱫᱟ, ᱫᱟᱫᱟ ᱠᱷᱮᱞ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢᱟᱫᱮ ᱛᱮ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱚᱛᱚ ᱰᱷᱮᱨ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱠᱚ ᱚᱲᱮᱡ ᱪᱤᱧ ᱪᱟᱫᱩᱨ ᱠᱟᱫᱤᱧᱟ, ᱥᱩᱥᱟᱹᱨ ᱫᱟ᱾ ᱥᱩᱥᱟᱹᱨ ᱫᱟ, ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱪᱟᱫᱩᱨ ᱠᱟᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱛᱷᱤᱨᱚᱜ ᱢᱮ, ᱵᱤᱴᱤ, ᱛᱷᱤᱨᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱛᱷᱤᱨᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱵᱮᱴᱟ! ᱭᱟ, ᱱᱩᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱷᱚᱛᱤ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ ᱥᱤᱸᱜᱤ ᱵᱤᱴᱤᱭᱟᱜ᱾ ᱠᱷᱚᱛᱤ ᱠᱟᱛᱮ, ᱵᱮᱥ ᱠᱟᱛᱮ, ᱵᱮᱥ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱩ, ᱥᱩᱥᱟᱹᱨ ᱵᱮᱴᱟ ᱢᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱢ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱭᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ᱾ ᱮ ᱵᱟᱵᱟ, ᱮ ᱵᱮᱴᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱥᱟ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱡᱚᱛᱚ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱵᱟᱝ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮ ᱡᱩᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱫᱚ ᱤᱲᱤᱡ ᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱵᱟᱝᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚᱢ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ? ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮ ᱡᱩᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱫᱚ ᱤᱲᱤᱡ ᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱤᱲᱤᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱤᱲᱤᱡᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱫᱚ ᱠᱩᱱᱟᱹᱢᱤ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞᱚᱜᱼᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞᱚᱜᱼᱟ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ? ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞᱚᱜᱼᱟ? ᱫᱟᱫᱟ ᱠᱷᱮᱞ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢᱟᱫᱮ ᱛᱮ, ᱤᱧ ᱴᱮ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱡᱚᱛᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱪᱮᱫ ᱪᱟᱫᱩᱨ ᱠᱟᱫᱤᱧᱟ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱮᱭ! ᱮᱭ, ᱪᱟᱯᱲᱟ ᱠᱚᱲᱟ! ᱮᱭ, ᱵᱤᱴᱤ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱩᱱᱦᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱷᱚᱛᱤ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ? ᱮᱭ, ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱫᱷᱚᱯᱚᱡ, ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱤᱥᱟᱞ ᱨᱚᱲ ᱥᱮ ᱪᱩᱯᱪᱟᱯ ᱛᱷᱤᱨ ᱠᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱮᱭ, ᱮᱭ, ᱥᱟᱜᱮᱱ ᱵᱚᱠᱚᱧ, ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱫᱚ ᱫᱷᱚᱯᱚᱡ ᱵᱷᱚᱯᱚᱡ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱢᱟᱹᱱ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱠᱷᱟᱴᱚᱭ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱵᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱹᱱᱟᱱ ᱦᱚᱲ, ᱟᱹᱰᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢᱟᱱ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱢᱤᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮ ᱢᱮᱱ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱩᱨᱩᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱹᱱᱟᱱ ᱦᱚᱲ, ᱟᱹᱰᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢᱟᱱ ᱦᱚᱲ, ᱢᱤᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱩᱨᱩᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱮᱢ ᱛᱮ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱮᱢ ᱛᱮᱠᱚ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱪᱟᱵᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱭᱟ, ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱧᱟᱢᱛᱮ ᱯᱮᱨᱮᱡᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱭ ᱯᱮᱨᱮᱡᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤᱭᱟᱜ ᱚᱱᱛᱚᱨ ᱛᱟᱞᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱟᱭᱢᱟ ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹᱭ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱮ ᱥᱩᱥᱟᱹᱨ ᱫᱟᱭ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱪᱤᱞᱤᱭᱟ? ᱟᱢ ᱫᱚ ᱡᱚᱡᱽ ᱥᱮ ᱵᱮᱨᱤᱥᱴᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱭᱟ? ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱧᱤᱨ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ? ᱥᱟᱜᱮᱱ ᱵᱚᱠᱚᱧ, ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱵᱩᱡᱽ ᱨᱮ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱮᱢ ᱦᱤᱲᱤᱡ ᱫᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱡᱚᱡᱽ ᱥᱮ ᱩᱠᱤᱞ ᱵᱮᱨᱤᱥᱴᱟᱨ ᱦᱚᱸᱧ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱮᱫ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱨᱩᱫᱽ ᱨᱮᱫᱚᱧ ᱨᱚᱲ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮᱧ ᱡᱟᱸᱜᱮ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱤᱧ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱫᱟᱢ ᱭᱟ? ᱱᱟᱯᱟᱭᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱠᱚ ᱛᱚᱠᱟᱨ᱾ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱵᱟᱵᱟ, ᱦᱤᱱᱟᱹ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱟᱞᱚᱢ ᱞᱚᱞᱚᱭ ᱛᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱟᱢ ᱦᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱟᱞᱚᱢ ᱞᱚᱞᱚᱭ ᱛᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱤᱨᱛᱤ ᱠᱟᱱᱰ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱞᱚᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱮᱭ, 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 ᱪᱟᱯᱲᱩ, ᱦᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱭᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱜᱮ ᱜᱷᱟᱹᱭ ᱛᱟᱢᱟ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱡᱳᱨᱟᱵᱚᱨ ᱮᱢ ᱞᱟᱜᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ? ᱵᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱟᱭᱩ ᱵᱟᱵᱟ ᱥᱟᱶ ᱫᱚ ᱡᱳᱨᱟᱵᱚᱨ ᱵᱟᱠᱚ ᱠᱟᱹᱭᱡᱟᱹ ᱠᱷᱟᱹᱯᱟᱹᱨᱤᱭᱟ᱾ ᱮᱭ, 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 ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱭ, ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱤᱧ ᱥᱟᱶ ᱢᱤᱫ ᱵᱚᱴᱷᱮ ᱵᱚᱴᱷᱮ ᱟᱞᱚᱢ ᱨᱚᱲᱟ᱾ ᱤᱧ ᱥᱟᱶ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱢ ᱯᱟᱱᱛᱮᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱟᱝᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱢ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱦᱟᱫᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨ ᱚᱲᱟᱭ᱾ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱩᱲᱛᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱞᱚᱢ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱵᱤᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱮ ᱡᱚᱢᱮᱢ ᱧᱟᱢᱟ? ᱮᱭᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ᱾ ᱚ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱟ, ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟ, ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱮᱭ, ᱥᱟᱜᱮᱱ ᱵᱚᱠᱚᱧ, ᱮᱭ, ᱥᱟᱜᱮᱱ ᱵᱚᱠᱚᱧ, ᱟᱢᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮ᱾ ᱵᱟ, ᱥᱩᱥᱟᱹᱨ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱩᱥᱟᱹᱨ ᱵᱮᱴᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱭ ᱢᱮ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱥᱚᱢᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱭ ᱢᱮ᱾ ᱵᱤᱴᱤ᱾ ᱥᱩᱥᱟᱹᱨ ᱫᱟ᱾ ᱥᱤᱸᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ᱾ ᱴᱟᱠᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱱᱟᱴ ᱛᱮ ᱵᱤᱨᱫᱟᱹᱜᱟᱲ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱛᱮᱧ ᱠᱳᱪᱤᱝᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱥᱩᱥᱟᱹᱨ ᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮ, ᱟᱞᱚᱢ ᱨᱟᱜᱟ ᱥᱤᱸᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ ᱴᱷᱤᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ ᱴᱷᱤᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱥᱮ ᱦᱚᱸ ᱟᱞᱚᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ, ᱥᱤᱸᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ᱾ ᱱᱟᱥᱮ ᱦᱚᱸ ᱟᱞᱚᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ᱾ ᱵᱮᱴᱟ, ᱢᱚᱱᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱩᱢᱵᱟᱹ ᱠᱩᱲᱤᱭᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱥᱩᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱩᱢᱵᱟᱹ ᱠᱩᱲᱤᱭᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱫᱩᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱫᱩᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱟᱹ ᱵᱟᱵᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱯᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱮᱱᱟ? ᱧᱩᱛᱟᱹ ᱟᱹᱛᱩᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱮ ᱫᱟᱫᱟ, ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱜᱷᱩᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱷᱤᱸᱫᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱮ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱜᱷᱩᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱷᱤᱸᱫᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, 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 ᱫᱟᱫᱟ, ᱪᱚᱞᱚ, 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 ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱥᱩᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱞᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱧᱩᱛᱟᱹᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱲᱟᱝ ᱧᱩᱛᱟᱹᱛ ᱛᱮ ᱛᱟᱞᱚᱢ ᱮᱥᱮᱫᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱛᱮ ᱥᱟᱹᱲᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱯᱟᱣᱨᱟ ᱠᱚ ᱩᱰᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮᱫᱚ ᱫᱩᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱦᱤᱢ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱳᱭ ᱛᱚ ᱭᱳ, ᱳᱭ ᱛᱚ ᱭᱳ, ᱟᱢ ᱥᱩᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱧᱟ ᱭᱳ᱾ ᱭᱳ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟ ᱭᱳ? ᱪᱚ, ᱪᱚ, ᱫᱟᱹᱲ ᱢᱮ ᱭᱳ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱜᱚᱫ ᱱᱟᱵᱮᱱ? ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱟᱞᱚᱛ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱮᱱᱟ ᱜᱚ? ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ? ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ ᱜᱚ᱾ ᱜᱚᱴᱟ ᱧᱩᱛ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱜᱚ᱾ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱮ ᱜᱚ, ᱪᱟᱵᱟ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱮᱱ ᱜᱚ᱾ ᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱱᱟᱛᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱢ᱾ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱥᱚᱢᱟᱱ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱤᱧ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱟᱭᱳ ᱟᱭ ᱮᱢᱚᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱭ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱟᱭᱳ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱤᱯᱚᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱠ, ᱢᱚᱞᱚᱝ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱳᱨ ᱛᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱳᱱᱳ ᱟᱹᱯᱷᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱤᱧ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱟᱭᱳ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱞᱟᱹᱴᱷᱩ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱴᱷᱮᱱ ᱧᱮᱞ ᱥᱮᱢ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱤᱧ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱟᱭᱳ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱞᱮᱸᱜᱟ ᱛᱤ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱚᱵᱚᱥ ᱛᱟᱨ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱱᱤᱥᱟᱹᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱥᱩᱥᱟᱹᱨ ᱵᱮᱴᱟ, ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱟ ᱛᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱜ ᱜᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱥᱩᱥᱟᱹᱨ ᱵᱮᱴᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱴᱟᱠᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱟᱱᱟᱴ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱩᱯᱟᱹᱭ ᱧᱟᱢ ᱛᱮᱜᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱢᱮᱭᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ᱾ ᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱥᱮᱫ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱢᱮ᱾ ᱥᱟᱹᱢᱩ ᱡᱩᱫᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱟᱱᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱢᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟ? ᱭᱳ, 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 ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ ᱭᱳ? ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟ ᱭᱳ? ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱ ᱪᱚᱝ ᱵᱮᱴᱟ? ᱵᱮᱴᱟ ᱨᱮ ᱧᱩᱛ ᱜᱤᱧ ᱵᱮᱸᱜᱮᱫ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱞᱮᱸᱜᱟ ᱛᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱥᱩᱥᱟᱹᱨ ᱮᱱ ᱛᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱭᱳ? ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱡᱚᱢ? ᱵᱟᱹᱧ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱤᱧ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱱᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱚᱠᱤ ᱡᱚᱢ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ? ᱤᱧ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱭᱳ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱱ᱾ ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱮᱧ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱭᱳ, ᱭᱳ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟ ᱭᱳ? ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱤᱧ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟ ᱜᱚᱫᱚ᱾ ᱭᱳ, ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱭᱳ᱾ ᱫᱟᱜ ᱢᱟᱹᱰᱤ ᱞᱩᱣᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱭᱳ, ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱢ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱢᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱩᱭᱟ ᱜᱚᱫᱚ᱾ ᱵᱟᱝ ᱧᱩ ᱥᱟᱱᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱤᱴᱤ᱾ ᱭᱳ, ᱵᱟᱵᱟ ᱭᱳ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱢ ᱭᱳ᱾ ᱭᱳ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮᱧ ᱡᱚᱢ ᱵᱤᱴᱤ? ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ ᱛᱮ ᱡᱚᱢ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱱᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱟ ᱭᱳ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱚᱞᱚᱝ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱭᱳ᱾ ᱟᱞᱚᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱟ ᱭᱳ, ᱟᱞᱚᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱟ᱾ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱟ ᱜᱚᱫᱚ᱾ ᱱᱩᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱥᱚᱝᱥᱟᱨ ᱟᱢ ᱵᱟᱭ ᱮᱠᱞᱟ ᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣᱟ ᱵᱤᱴᱤ? ᱤᱧᱟᱜ ᱞᱮᱸᱜᱟ ᱛᱤ ᱚᱵᱚᱥ ᱩᱛᱟᱹᱨᱮᱱ ᱛᱤᱧᱟᱹ ᱜᱚᱫᱚ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱨᱮ ᱴᱟᱠᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱡᱚᱜᱟᱲᱟ ᱜᱚᱫᱚ? ᱵᱟᱵᱟ ᱭᱳ, ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱟ ᱭᱳ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜᱼᱟ ᱭᱳ, ᱵᱟᱹᱧ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱭᱳ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱜᱟᱯᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱵᱟ ᱥᱟᱶ ᱵᱷᱟᱴᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱭᱳ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱟ ᱭᱳ᱾ ᱜᱟᱯᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱵᱟ ᱥᱟᱶ ᱵᱷᱟᱴᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱭᱳ᱾ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟ ᱵᱤᱴᱤ᱾ ᱵᱟᱝ ᱭᱳ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱚᱞᱚᱜᱼᱟ ᱭᱳ ᱟᱫᱚ᱾ ᱵᱟᱝ ᱵᱤᱴᱤ, ᱤᱧ ᱵᱮᱥᱚᱜ ᱵᱤᱴᱤ᱾ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱵᱮᱥᱚᱜ᱾ ᱤᱧ ᱵᱮᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ ᱜᱚᱫᱚ᱾ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱜᱚᱫᱚ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱢ ᱛᱤᱧᱟ ᱜᱚᱫᱚ᱾ ᱟᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱢ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ, ᱟᱢ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱥᱮᱫ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱤᱪᱪᱷᱟ ᱛᱟᱢ, ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ᱾ ᱤᱭᱟᱹ, ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱢᱟᱹᱭ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱠᱤ ᱥᱤᱝᱜᱤ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ? ᱦᱳᱭ ᱵᱟᱹᱵᱩ᱾ ᱚ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱜᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱟᱢ? ᱟᱨᱮ, ᱥᱤᱝᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ, ᱟᱨᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱯᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱦᱳᱭᱛᱳ ᱛᱤᱥ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱢᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱛ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮᱢ ᱦᱟᱦᱟᱲᱟᱭᱮᱱᱟ ᱵᱟᱝ ᱥᱮ? ᱵᱟᱝ, ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱮ, ᱥᱤᱝᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ, ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱢᱮ, ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱢᱮ ᱦᱮᱸ, ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ, ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱹᱧ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ ᱥᱤᱝᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱟᱛᱮᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱟᱛᱮ? ᱦᱳᱭ ᱥᱤᱝᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ, ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ᱾ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ ᱥᱤᱝᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱥᱟᱛᱟᱢ ᱛᱮ ᱵᱤᱰᱟᱹᱣᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱤᱰᱟᱹᱣ ᱯᱮ ᱮᱢ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱢᱩᱫᱽ ᱨᱮ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱜᱳᱞᱰ ᱢᱮᱰᱮᱞ ᱫᱚᱢ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱜᱳᱞᱰ ᱢᱮᱰᱮᱞ ᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ? ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱜᱳᱞᱰ ᱢᱮᱰᱮᱞ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱮ ᱛᱚ ᱡᱷᱟᱲᱜᱨᱟᱢ ᱥᱟᱹᱫᱷᱩ ᱨᱟᱢᱪᱟᱸᱫᱽ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱢᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱮᱣᱛᱟ ᱥᱟᱠᱟᱢᱮ ᱵᱷᱮᱡᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱮ, ᱥᱟᱵ ᱢᱮ᱾ ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱥᱤᱝᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ, ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱞ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱱᱮᱴ ᱮᱠᱡᱟᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱮᱝᱠ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱢᱤᱫ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹᱣᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱩᱪᱷᱟᱹᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱲᱮ ᱠᱚᱪᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱜᱮ ᱢᱤᱥ ᱥᱤᱝᱜᱤ ᱥᱚᱨᱮᱱ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱢ᱾ ᱜᱚᱢᱠᱮ! ᱥᱤᱝᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ, ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱮᱫ ᱫᱟᱜ, ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱢᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱮᱫ ᱫᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱥᱤᱝᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ, ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱤᱝᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ, ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ ᱥᱤᱝᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱢᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ 15 ᱢᱟᱹᱦᱤᱛ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱥᱟᱹᱫᱷᱩ ᱨᱟᱢᱪᱟᱸᱫᱽ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱰᱤᱯᱟᱨᱴᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ ᱱᱮᱴ ᱠᱣᱟᱞᱤᱯᱷᱟᱭ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚ ᱢᱟᱪᱮᱛ ᱢᱟᱪᱮᱛᱟᱹᱱᱤ ᱠᱚ ᱵᱟᱦᱟᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱢ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱟᱥᱟ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱟᱢ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱪᱷᱱᱟᱣ ᱨᱮ ᱥᱚᱨᱮᱥ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱵᱟᱦᱟᱞᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱥᱤᱝᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ, ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱫᱩᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱳᱭ ᱥᱮ? ᱜᱚᱢᱠᱮ! ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱵᱟᱹᱧ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱮ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱᱮᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱵᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱨᱮ ᱢᱟᱪᱮᱛ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱚ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱟ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ, ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ, ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱠᱷᱩᱞ ᱨᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱤᱸᱰᱟᱹ ᱨᱮ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱫᱷᱩᱲᱤ ᱜᱤᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱤᱧᱨᱮᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ ᱵᱩᱫᱷᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ᱾ ᱵᱩᱫᱷᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨᱮ, ᱵᱩᱫᱷᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱵᱩᱫᱷᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ? ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱥᱤᱸᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ, ᱵᱩᱫᱷᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱫᱚ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱢᱤᱡ ᱜᱮ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱵᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱵᱟᱦ, ᱵᱟᱦ, ᱥᱤᱸᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ, ᱵᱟᱦ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ, ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱵᱷᱤᱴᱟᱹ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱧᱩᱢ ᱦᱟᱞᱟᱝ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱵᱩᱫᱷᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱵᱷᱤᱴᱟᱹ ᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ, ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱥᱮ ᱜᱚᱨᱚᱵᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹᱣᱟᱜ ᱚᱱᱚᱞ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱜᱮ ᱛᱚ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ, ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱨᱮ ᱱᱤᱭᱩ ᱥᱤᱞᱮᱵᱟᱥ ᱨᱮ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱮ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱮ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱵᱟ᱾ ᱮ ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱮ, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱥᱩᱨᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱵᱩ? ᱦᱳᱭ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱟ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟᱢ? ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚ ᱯᱮᱯᱟᱨ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱜᱚᱴᱟ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱛᱟᱞ ᱛᱟᱞᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱵᱩᱫᱷᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱜᱚᱴᱟ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱯᱮᱯᱟᱨ ᱠᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱪᱷᱩᱲᱟᱹ ᱱᱤᱥᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱟᱨ 5 ᱢᱤᱱᱤᱴ, ᱟᱯᱮ ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱟᱨ 5 ᱢᱤᱱᱤᱴ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱭᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱩᱨᱤ ᱧᱮᱞ᱾ ᱨᱟᱡᱮᱱ ᱵᱩᱠᱩᱧ᱾ ᱨᱟᱡᱮᱱ ᱠᱩᱞ᱾ ᱵᱟᱵᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱮ ᱫᱟᱫᱟ, ᱫᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ᱾ ᱮ, ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ ᱫᱟᱫᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹᱭ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱫᱟᱫᱟ, ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱚ, ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱵᱟ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱭᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱫᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨᱮ, ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱮ ᱵᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱠᱤ ᱵᱩᱫᱷᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ? ᱦᱳᱭ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱵᱩᱫᱷᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱤᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱫᱤᱞᱞᱤ ᱥᱟᱦᱤᱛᱛᱚ ᱮᱠᱟᱰᱮᱢᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱵᱩᱫᱷᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱟᱡᱟᱨ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱪᱟᱯᱟᱞ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱫᱟᱲᱮ ᱟᱠᱟᱫ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱪᱟᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱭᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮᱞᱮ ᱥᱚᱦᱚᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱫᱩᱥᱮ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱵᱩᱫᱷᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱚᱦᱚᱭ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ, ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ ᱫᱮᱞᱟ ᱱᱚᱛᱮ᱾ ᱟᱢ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱟᱢ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱨᱮ ᱥᱤᱸᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱭ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱫᱚ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱦᱚᱦᱚ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱫᱮᱞᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱟᱢ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱹᱧᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱤᱧ? ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ, ᱤᱧ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ, ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ, ᱛᱤᱨᱮ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ᱾ ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱨᱚᱲ ᱢᱮ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱨᱚᱲ ᱢᱮ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱢ ᱨᱚᱲ? ᱨᱚᱲ ᱢᱮ᱾ ᱨᱚᱲ ᱢᱮ᱾ ᱨᱚᱲ ᱢᱮ, ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱨᱚᱲ ᱢᱮ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱨᱚᱲ ᱢᱮ᱾ ᱨᱚᱲ ᱢᱮ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱮᱜᱮᱨᱤᱧᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ᱾ ᱨᱚᱲ ᱢᱮ᱾ ᱜᱚᱞᱰ ᱢᱮᱰᱮᱞ ᱵᱟᱢ ᱧᱮᱞᱟ? ᱦᱮ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱢ ᱨᱚᱲᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱢ ᱨᱚᱲᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱵᱟᱢ ᱧᱮᱞᱟ? ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱵᱟᱢ ᱧᱮᱞᱟ? ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚᱢ, ᱢᱟ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ᱾ ᱪᱚᱝᱜᱚ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱦᱟᱜ ᱫᱚ ᱡᱤᱣᱤ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱛᱟᱭ ᱫᱚ ᱱᱚᱴᱟᱝ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ᱾ ᱱᱚᱠᱟᱨᱮ ᱪᱚᱝᱜᱚ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱦᱟᱜ ᱫᱚ ᱡᱤᱣᱤ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱛᱟᱭ ᱫᱚ ᱱᱚᱴᱟᱝ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱢᱟᱥᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱢᱮ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱟᱹᱱᱟᱱ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱢᱟᱥᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱢᱮ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱟᱹᱱᱟᱱ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱞᱟᱠᱪᱟᱨ ᱟᱨᱡᱟᱣ ᱢᱚᱦᱚᱞ ᱰᱨᱟᱢᱟᱴᱤᱠ ᱠᱞᱟᱵᱽ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱤᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱟᱭᱟᱱ ᱮ ᱥᱟᱹᱛ ᱛᱚᱯᱟᱜ ᱩᱜᱞᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱤᱫᱟᱹᱭ ᱵᱮᱲᱟ ᱨᱮ ᱫᱚᱦᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱠᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱛᱷᱩᱢ᱾